Syalilika mwendonĩ wa saa 1 wa kĩokonĩ, ũmũnthĩ twĩ wa kwambĩlĩlya matukũnĩ 23 mweinĩ wa kelĩ mwaka wa 2026. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ndiũkũlya tũkwatanĩe nginya mũthya. Twambĩlĩlya ndongoi sya ũlei itongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩmaendeea na ũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kwĩthĩwa na ũleelu wa kwĩkĩa mbĩnĩ mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe iimavithũkĩa kavindanĩ kala matambũkĩte isionĩ kĩvathũkany'o kũkomana na ene nthĩ kana makanisanĩ. Maineena mavikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa PCEA Embakasi ya umĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Nairobi, atongoi aa nĩmawetie kana katiba ka nthĩ ya Kenya nĩkanengete ene nthĩ mwanya wa kũmbana na kũkomana kwa nzĩa ya mũuo kavindanĩ kau maimũtũla mũtĩ Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kwa kũleela wĩanĩ wake. Mwaka Mweu ena maũvoo. Atongoi aa ma ũlei nĩmaendeea na kũtũla mũtĩ ũtũmĩi wa mbũlĩli nĩ ateti me silikalĩnĩ kũvalany'a mbũmbano syoo kavindanĩ kala matamũka isionĩ kĩvathũkany'o ũndũ ũmwe na makanisanĩ, na vala maweta kana katiba ka nthĩ ya Kenya ta kamanengete ũthei ene nthĩ wa kũmbana matekũsiĩwa. What is happening in our country is a violation of our constitution. Our constitution guarantees certain rights and freedoms. One of the most sacred of all is that of freedom of worship. When you come to a church as you have come today with your family, you must be at peace with your God and at peace with yourself. No one has a right kuja hapa akudhulumu na akuumize na atupe tear gas ndani ya kanisa. Na mipango ya nchi ni kufuata sheria zetu. Yale maovu yote tunaona ni sababu ya kutojali sheria na kutumia matakwa ya mtu na uhuni. Maineena mavikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa PCEA kĩsionĩ kya Utawala, Embakasi umĩlonĩ wa sua kauntinĩ Ilovi, atongoi aa matongoew'e nĩ Stephen Kalonzo Musyoka nĩmaweta kana silikalĩ ta yemete kwĩkĩa mbĩnĩ mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe imanyamasya yĩla me ndambũkanĩ nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. You agree with me, the city center is not a place to do business. It's a place inhabited by police assisted goons, wahuni ambao wamepatiwa mamlaka na serikali ya William Ruto. Watu wa siasa nzima wa Christmas, instead of protecting the people of Kenya, they have once more been good to cause terror and mayhem in the country. We ask William Ruto to rein in his ears and his ears to stop bullying, to stop chaos, to stop violence. Because they're setting the stage for anarchy, where Kenyans can take the law in their own hands. Ona ĩngĩ atongoi aa nĩmaweta kana nthĩ ya Kenya ta yĩendete ngalĩkonĩ nthũku, maimũtaa President William Ruto kwĩthukĩĩsya mawendi ma ene nthĩ na kũĩkĩĩthya kana mĩao nĩyaatĩĩwa. Zote tukubaliane ya kwamba tutafute uongozi bora na tutoke kwa uongozi mbovu. People are tired. Watu wamechoka. Watu wanataka, this is revolution time. Battle yenyewe imeletwa ndani ya kanisa. Nafikiri, I am not a prophet and I have no credentials to prophesy. Tukiendelea hivi, we are headed the wrong direction. Na hiyo wrong direction, wakubwa wa serikali, mutaiona nyinyi wenyewe karibuni. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, na akĩkany'a kana amũika ma nthĩ ya Kenya nĩmeyũmbanĩtye kũete mawalyũku ma ũtongoi kavindanĩ ũkwĩtũla mũtĩ inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kwa kũleela nthĩnĩ wa wĩa wake, na wĩa wake kwoseleelwa nĩ Kipchumba Murkomen, ũla nĩ minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ. The youth of this nation have decided to take their country back. And if we are not careful, wataichukua na sisi tuwachwe kwa madhabahu na wako kule, because they have the impatience. They have the impatience. And they are concerned about integrity, even in church, integrity everywhere. Nililinda mtihani na haikuibiwa. We, utaiba kura zetu. Nĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ Ilovi, nĩtawa Mwaka Mweu. Embakasi hoye! Harambee! Ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩwumisye wĩtano wa kwĩthĩwa na ũteti wĩna mũuo na kwĩthukĩanĩsya vamwe na ũthasyo wa kĩdemokrasia, aiweta atongoi maĩlĩte kũnewa ũthasyo wa kũneenany'a na ene nthĩ vate kũlikĩlĩĩlwa. Ngavana Wavinya nĩwakũlya ene nthĩ kũĩmĩa ngwatanĩo, mũuo vamwe na kũĩkĩĩthya ũneenany'a mũseo wa kwaka kĩsio. Robert Mũtukũ ena maũvoo. Aineena kavindanĩ kala wavika ũthaithinĩ kanisanĩ wa Katoleki wa Saint Joseph Mlolongo, Ngavana Wavinya Ndeti nĩwenda ateti onthe manewe ũthasyo wa kũtwaĩĩsya maũmbano na ene nthĩ vate kũlikĩlĩĩlwa. Maneno ya watu kupigana, kuharibu vitu, democracy ikue. Ukitaka kuweka mkutano yako, weka. Maliza na we. Mwingine akitaka kuwa na mkutano yako, afanye nini? Aweke. Amalize na afanye nini? Na akienda, waamuzi ni kina nani? Si ninyi waamuzi? Ninyi Wakenya mnataka amani ama mtaki amani? Si mnataka amani? This country belongs to us. We do not have any other country. Ngavana Wavinya nĩwamenda ene nthĩ namo malũlũmĩĩlye mũuo na ũmwe, vamwe na kũtwaĩĩsya ũneenany'a ũla ũtonya kũtwaa nthĩ na mbee. If you go to Tanzania, bado utaitwa Mkenya, si ndio? Ukienda Uganda, bado utaitwa nini? Ukienda Somalia, utaitwa nini? Let us make a living heaven on earth. Peace, peace, peace. Hakuna kitu kikubwa kama amani katika maisha yetu. Kwa hivyo, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Ĩngĩ, Ngavana Wavinya nĩwaelesya maendeeo ala silikalĩ yake ĩminĩte kwĩka, aikũlya amemba ma mbunge ya kaunti ya Masaku mavĩtũkĩthye kĩnandũ kya wĩkwatyo nĩ kana kĩtethye aamwaitũ, amũika na makundi angĩ ala avinyĩĩe. Wĩkwatyo Fund imeleta shida sana. Imeleta shida pale bungeni. Mwaka wa kwanza niliweka pesa, wakakataa kupitisha sheria. Mwaka wa pili nikaweka pesa, wakakataa kupitisha sheria. Huu ni mwaka wa tatu, nimeweka pesa, bado wanacheza cheza na hiyo sheria. Na unajua pesa ikikataa kutumika, inarudi wapi? Treasury. Mimi siwezi kushika pesa bila nini? Bila sheria. Lakini na wao ninawaambia, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, serikali iko na njia mingi ya kufanya vitu. I have been patient, lakini sasa lazima tutafute how we are going to help our women, but within the law. Tunalaani kusaidia kina mama katika vikundi vyao, hata kina baba, hata vijana, kwa sababu kuna ile pesa tuko supposed kuja kuwapatia, hiyo pesa iwasaidie muweze kufanya biashara zenu, muweze kufanya table banking. Ĩvindanĩ yĩĩ ya mboya sya Lent, Ngavana Wavinya nĩwenda ene nthĩ kũvoyea atongoi na kũtetheesya ala avinyĩĩe kĩ-mĩkalĩle. Tuchukue huo wakati kujiombea na kuombea familia zetu, kanisa yetu, kaunti yetu na nchi yetu. Na najua Mwenyezi Mungu atatuongoza. This is a time of just praying, isn't it? Kuomba, kumshukuru Mungu kwanza. Kumshukuru kwa sababu yeye alitutumia mwana wake wa pekee akafanya nini? Akatufia sisi. Na ni vizuri tukija kwa kanisa, sisi kama wazazi, tuhakikishe watoto wetu wameingia kwa kanisa. Hakuna kitu mbaya kama wewe unakuja unakula sakramenti na watoto wako hawafanyi nini? Hawakuli, si ndio? Hata kama ni bwana, muombee aingie kwa kanisa na aanze klasi, na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atafanya. Kwa hivyo, asanteni sana. Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Robert Mũtukũ. Tũisonga na mbee, minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, Kipchumba Murkomen, nũkanisye kwa vanene ateti ala mekwothethya ithokoo vaa nthĩ ĩĩ ya Kenya, aiweta silikalĩ ndiũmĩĩsye ĩtatwa ya kwenda kũũkĩlya ithokoo vaa nthĩ ĩĩ ya Kenya ĩvindanĩ yĩĩ twelekele ũnyuvani mũnene. Aineenea kanisanĩ wa AIC Kipkelion kũũya kauntinĩ ya Kericho, Murkomen nĩwaisye kana maovisa ma volisi nĩmaendee kũatĩĩa mbũlĩli ila inaĩkisye nzeve ya kwĩtũkya methoi ũmbanonĩ wa atongoi ma ũlei kũũye Kakamega. Onesmus Kyalo nũtũmbanĩisye maũvoo. Waziri, asante sana. Minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Onesmus Kipchumba Murkomen nĩwaweta kana mũuo wa nthĩ nĩwendee na kũnengwa mwanya wa mbee nĩ silikalĩ ĩvindanĩ nthĩ ya Kenya ĩkwĩkwatwa kũlika kĩvĩndĩnĩ kya siasa sya ũnyuvani mũnene. Aineenea nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa AIC Kipkelion Town ĩla ĩ kauntinĩ ya Kericho, Murkomen nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ateti ala makwothothya ithokoo aiweta kana itengo syonthe sya ũseseĩ syĩ metho na nĩsyĩũmbanĩtye vyũ kwĩkĩthya kĩla mwene nthĩ ena mũuo. Ningetaka kusisitiza ya kwamba tunaenda muda wa kufanya elections. Mimi nataka niseme kwamba idara ya usalama iko imara kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanaendelea kuishi kwa usalama. Hatuwezi kukubali kwa njia yoyote mtu mwenye atachochea vita kati ya ndugu na ndugu, kati ya jirani, vita za ukabila, cheche za maneno ambayo inaleta malumbano. Sisi tumesema kwamba mtu yeyote mwenye atajihusisha na mambo hayo atachukuliwa hatua ya kisheria. Nĩwakany'a kana silikalĩ ndĩũmĩĩsya onthe kũtata kũete ithokoo kavindanĩ ka ũteti, aiweta kana amwe ma ateti na ala amaweteta mate na agenda methĩĩtwe maikua goons na nzeve sya kwĩtĩkya methĩwe mĩkutanonĩ yoo no kana kũtata kũete matĩsya. So I want to request politicians, wale walikuwa Kakamega jana, wale walikuwa Nyeri, wale wamekuwa Nairobi, nendeni mikutano kwa amani. Nenda mkutano, tutaweka polisi kwa hiyo mkutano, lakini msitupatie hii comedy yenye mnaenda mkutano na tear gas, unaenda mkutano kuenda kujilinga tear gas mwenyewe, na unaenda mkutano kama umebeba majambazi na magoons na visu na mawe na marungu. That we will deal with it firmly. O na wĩ o vo nĩwaweta kana maovisaa ma ũseseĩ nĩmaendee na kũmantha ũla ũnaĩkĩsya nzeve ya kwĩtĩkya methĩwe mũkutanonĩ wĩoo wĩa Kakamega kavindanĩ kala seneta wa Ilovi Edwin Sifuna ũnaumasya ũneeni wake, aiweta no mũvaka akwatwe na aivingũwa makoani. And I have, And I have no doubt in my mind the IG has a responsibility to ensure yule mtu alikuwa anatupa tear gas jana ndio a blame police officers, he must be searched and arrested for that kind of act of trying to seek for sympathy and to incite the people of Kenya. That must be dealt with with finality. Murkomen nĩwaelesya kana mathĩna ma ũseseĩ nĩmathĩnĩkĩte na Kenya nĩ ĩmwe katĩ wa nthĩ ila syĩ na mũuo ĩlembetanĩ ya Africa, aimenda ateti kũtwaĩĩsya kambeini syoo kwa mũuo, ayatha na ũseseĩ wa kwĩana katĩ ka mĩkutano yoo. Kenya iko salama. Tangu rais aingie ofisi, Mheshimiwa Profesa Kindiki akiwa waziri wa usalama wakati huo, tulikuwa na mashida nyingi kwa Kenya, mambo ya banditry, challenges ya Al-Shabaab, mambo ya mashamba, tulikuwa na conflicts kwa kila mahali. Nilikuja nikashikilia kazi hiyo na tumedhibiti mambo ya usalama kwa Kenya. Now Kenya is one of the safest places in this continent. Let me say this without fear of contradiction. The only challenge we feel and face as a country is insecurity caused by politicians ambao hawana sera, wanapanga vijana na goons wa kupeleka kwa mikutano, wanaenda kuleta vita kati ya ndugu na ndugu. Badala ya mtu ya kuitisha mkutano wake na kuenda kuuza sera, yeye anatembea na watu ambao ni watu wa kupiganisha watu na kupiga watu. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Amwe ma atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya na ala memũkwata mbau Profesa Kithure Kindiki nĩmatũlile mũtĩ ũneeni wa mũtongoi wa kyama kya ODM Oburu Odinga kwasya kana kyama kĩĩ nĩkiumĩlĩlya mataa kĩvĩla kya mũnini wa mũsumbĩ ũsakwaninĩ mũnene ũkĩte. Maineena kanisanĩ wa Full Gospel kũya Mbeere ya ĩũlũ kauntinĩ ya Embu, atongoi aa matongoew'e nĩ ngavana wa Embu Cecily Mbarire, minista mũveani wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku, nĩmawetie kana mailekya kĩvĩla kĩĩ na kĩla kĩkalĩlwe nĩ Profesa Kithure Kindiki, nũthũkũmĩte ũndũ vaĩlĩte na vai ũndũ ũvetangwa. Osea Kĩmanzi ena maũvoo. Maineenea ũthaithinĩ kanisanĩ wa Full Gospel Evurore, kĩlio mbungenĩ kya Mbeere ya ĩũlũ kũya kauntinĩ ya Embu, atongoi aa kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya matongoew'e nĩ minista mũveani wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku nĩmaweta kana kĩvĩla kya mũnini wa mũsumbĩ na kĩla kĩkalĩlwe nĩ Profesa Kithure Kindiki ti kĩthei, na Kindiki nũthũkũmĩte nesa, na vai mũndũ wa kũmũvetanga mwanyanĩ ũsu, maitũla mũtĩ kyama kya ODM kũmelelya mataa mwanya ũũ. Na mimi nataka kusema hii kwa nguvu, ili kila yeyote ambaye anasikia asikie, yule ambaye ako na masikio asikie. Jameni, munatukera. Munatukera. Mheshimiwa Oburu, unatukera. Ulisema ukiwa pale Mombasa tukasikia. Kwa nini urudie tena na tena na tena? Wacha kukera sisi. Tunajua ya kwamba kiti ya naibu wa rais haiko wazi. Kiti ya naibu wa rais, it is not vacant. Iko na mtu ambaye anajua kufanya kazi yake. Iko na mtu ambaye amefanya kazi, amesaidia rais wetu wa Kenya kufanya hiyo kazi ikasimama sawa sawa. O ũu vo, atongoi aa maiweta kana nĩmeũsesea na kũlũmĩa kĩvĩla kĩĩ kya mũnini wa mũsumbĩ. Tumesikia watu wakisema wana kiti ambayo umekalia. Wamemezea hiyo kiti yako mate, kwa sababu wewe umefanya kazi mpaka watu wakaona nguvu ya kiti yako. Mbeleni hakuwa kuna mtu alikuwa anahitaji hiyo kiti, lakini kwa sababu kijana yetu ameingia hapo akafanya kazi, akakuwa anazunguka Kenya mzima, tukaona impact yake, sasa kila mtu anataka hiyo kiti. Sisi tunawaambia hivi tukiwa hapa Mbeere North. Hii kiti hatuachilii. Ile mambo yanaendelea saa hii, si ati watu wa ODM peke yao wanahitaji na wanataka na kumezea kiti yako mate. Ni wengi, si mmoja, ni wengi, wawili, watatu, wanne. Rĩu andũ a gũkũ mũgetĩkĩra gĩtĩ kĩthiĩ kĩa deputy president, mũgetĩkĩra kĩthiĩ? Deputy president wetu ni fire, si fire. Tutamuunga mkono. Yeye ni noma, si noma. Kavindanĩ kau, nake mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki aineena nĩwaweta kana nĩmaũngamĩte nesa na kũmenda ene nthĩ ma ĩlembeta ĩĩ ya Mount Kenya kũlea kũlulĩkw'a nĩ maoneni ma atongoi ala makwenda mwanya ũũ. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tuko chonjo, we are very focused, na musibabaishwe na mambo ingine wanasiasa wanaongeanga, muone kama kuna shida. There is no problem. Hakuna problem at all, kwa sababu tunaendelea vizuri na kazi tutafanya vizuri, and therefore there should be no cause of alarm. Tutaendelea vizuri kuendelea mbele. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. President William Ruto nĩwaendeeie kũtetea mawatho make ala waathanĩte ĩvindanĩ ya ũteti, aiweta kana mĩvango yonthe nĩkũendeea kwĩanĩa, na mũno kũkĩlya ene nthĩ ma ũkwati mũnini. Aineenea kũĩ kanisanĩ wa JCM Ruiru, kauntinĩ ya Kiambu, aisye kana ene nthĩ ma ũkwati mũnini nĩmaendee kũtanĩa waki wa masoko, kũkĩlya maviasala, na silikalĩ nĩyĩendee kwongela ũsyaĩthya wa ngetha mĩũndanĩ vaa Kenya kwondũ wa maviasala maĩlu. Ruto nĩwendie atongoi onthe kũkwatĩanĩa na kũveta mĩvaka yoo nĩ kana kũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Boni Mutisya nũkũtũelesya. President William Ruto aweta kana mĩvango ĩla we na silikalĩ yake mathanĩte ndĩ ya nzeve na yendee na kwĩanĩa, na maũndũ ma vata nĩ kũkĩlya atandĩthya anini maũndũnĩ moo ma kĩũtandĩthya na kũĩkĩĩthya kana masoko moo nĩ maĩlu ma kũtetheesya maviasala moo. Wakati tulisema bottom up, haikukuwa slogan, ilikuwa ni mpango. Tuliwaambia kina mama wetu ya kwamba pale wanafanya biashara, tutawapangia mahali pazuri pa kufanya biashara, mahali kuna stima, kuna maji, kuna usafi, kuna cold room, kuna storage. Leo mimi nafurahi Kiambu. Kiambu ndio kaunti nambari moja, mahali tumejenga masoko mingi sana Kenya. Hapa Kiambu tunajenga soko 29. 26 of them karibu tunazimaliza. Na mimi nitarudi hapa Kiambu. Kazi yangu sasa kuanzia mwezi wa sita ni kuja kufungua soko, napatia kina mama, nafungua soko, napatia kina mama, nafungua soko, napatia kina mama. Na wakati tutakuwa tunafungua soko, pia tutakuja na stock ya kina mama kufanya pale ndani ya hiyo soko. Rĩu kana silikalĩ yake nĩkwenda kũĩkĩĩthya kana ũsyaĩthya wa lĩu nĩwongeleka vaa Kenya, na kũveta mbuloko ila syĩthĩĩtwe ivĩngĩĩsa ngetha sya aĩmi kuma isionĩ sya ndũanĩ, o ũndũ ũmwe na kwongela ũsyaĩthya na ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ kya nĩma. Tuliwaeleza mambo ya kilimo, tutapanga vizuri kama serikali. Leo tunazalisha mahindi zaidi, tunazalisha kahawa zaidi, tunazalisha chai zaidi. Tumeondoa brokers, tumefukuza wale macartels, tumepunguza gharama ya kilimo, mbolea tumetoa 7,000 mpaka 2,500 kwa sababu tunataka kuzalisha chakula, tuondoe aibu ya njaa. Na mimi nataka nikueleze Bishop, hiyo compassion ambayo unatoa chakula hapa kanisani, watu wasilale njaa, tuko na mpango kabambe kama serikali. Tumesema tukienda mbele sasa tutaongeza sehemu ya kutengeneza chakula kupitia irrigation. Ndio mumesikia tunajenga dams 50 kubwa, 200 zile katikati na karibu 1,000 ndogo. Nĩ kumana na kĩĩ vala wenda atongoi onthe kwenda na ũkwatĩanĩa kuma iwangonĩ syonthe sya nthĩ kwĩtha kana ũthũkũmi nĩwaĩla na kũveta mĩvaka yoo ya kĩũteti. Nawaomba viongozi tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Sisi wote, mimi, Wamatangi, Kimani, King'ara, kutoka MCA, wabunge, senator, governor, women rep na rais. Sisi ni wafanyikazi wa hawa watu wa Kiambu na wafanyikazi wa taifa letu la Kenya. Kuna mtu ya upinzani kwa hii? Sisi wote hapa tuko hapa. Si sisi ni watu wa serikali sisi wote? Si mimi ndio rais? Si Wamatangi ni gavana wa UDA? Si Mama County ni wa UDA? Si King'ara ni wa UDA? Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kũngĩ nĩ kala ekali ma Gĩthũngũri kauntinĩ ya Masakũ nĩmaleana vanene na ĩtambya ya kwaka soko wa kĩũmũnthĩ, mũlati ũla ũũkua kĩmanza kya silingi milioni 100 na ũla ũtwaĩw'e nĩ silikalĩ kĩthekanĩ kĩla kĩvathĩtwe kwaka sivitalĩ ya Level 3. Matongoew'e nĩ Peris Njeri na Dennis Oyunge, ekali aa nĩmawetie kana ta vena ĩvango ya silikalĩ nene kwosa kĩtheka kĩĩ kĩla ekali aa mavathĩte kwaka sivitalĩ me mũamba na silikalĩ wa kaunti. Daniel Mwongela ena maũvoo. Ene nthĩ aa matongoew'e nĩ Peris Njeri na Dennis Oyunge nĩmaelesya kana mayĩsa kwĩtĩkĩla kĩlungu kĩĩ kya kĩtheka kyoswe nĩ amwe ma maovisa ala metw'ĩkĩthya nĩ ma silikalĩ nene na menda kwambĩĩsya mũlati wa waki wa soko. Nĩwete kana kĩtheka kĩĩ kĩvanĩĩwe kwĩtha kyakĩtwe sivitalĩ ĩla ĩkwĩtha ndĩtethya ene nthĩ ala mekalaa kĩsionĩ kĩĩ. Hatujakataa market. Kunazo pesa 100 million zimetolewa na rais wetu Bwana Ruto, and we appreciate that. That one is from the national government. Tunaishukuru sana. Lakini hapa kilio yetu ni moja. Wakati tulikaa chini tukaongea kama wananchi, tuliomba hii ground yenye tumekanyanga hapa inajiita Little Angels. Tuliomba hii ground ijengwe hospitali. Na ikakuwa that was our priority number one. Manake magonjwa. Saa hii hawa vijana unaona hapa wa pikipiki. Mmoja wao amekuwa Kenyatta miezi 6 saa hii. Akipata accident hapa, kama hatafika Mama Ruth haraka ama Kenyatta, amekufa. Hao vijana, mama kujifungua. Mind you, hatuna barabara mzuri. Mama akishikwa na labor pain hapa, tutafungua mama mtoto hapa kwa barabara, hawa vijana wakiangalia. Hii ground has to remain for a hospital. Our priorities are still intact. That we need a market, we need a hospital, we need roads, we need water, we need sewerage, na kadhalika. But here, what I say, in this plot of land, it was allocated a level 3 hospital which was to be upgraded to level 4 hospital by Her Excellency Wavinya Ndeti herself. And it is not good to get all this confusion that some people are coming here to introduce a market which is not very important. O na ũu o vo, nĩmaendeea kũthingila kana maikũlea maendeeo, ĩndĩ silikalĩ nĩyaĩlĩte kwĩtha ndĩtũmĩa itheka ila syaĩlĩte vandũ va kũnyamaasya ene nthĩ itheka ila ivanĩĩwe kwakwa syĩndũ ingĩ sya maendeeo. Surely, market is a project which is also benefiting the community, but we don't miss it here. Along the road, we have stalls. We have people with their stalls, and we have not complained that we are missing any other item. We are missing hospital. Hospital, yeah. We are missing hospital. Hospital helps everybody, even the marketeer. You carry your goods, you fall, you need the market. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Gĩthũngũri, Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ. Lekania na maũvoo asu, ũla waĩ mũmbunge wa Mbooni, Michael Kisoi Mũnyao, nĩwamũtũla mũtĩ mũmbunge wa Mbooni, Erastus Kĩvasu, nũndũ wa kũnyungunyĩsya ĩvindanĩ yĩla we na anyanyae malatĩlya ene nthĩ lĩu wa ũtethyo kuma silikalĩnĩ. Aiweta kana we ndeĩsa ũsyoka na ĩtina, ĩndĩ nũkũendeea na kwĩtĩsya ene nthĩ ũtethyo vala ũtonya kwoneka. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte ũtũinĩ wa Kĩvani, ũmbanonĩ wa mũnini wa County Commissioner wa Mbooni ya ũmĩlonĩ wa sua, kũneenanĩsya mathĩna ala mamekũmbĩlĩte ene nthĩ nũndũ matonya kũmathĩnĩkĩa. Kisoi nĩwamwenda Kĩvasu aete mĩlati yake myeũ, ĩndĩ ti kwĩyanda tũĩa mĩlatinĩ yeene. Titus Makau na maũvoo. Nĩwamũtũla mũtĩ Kĩvasu nũndũ wa kũnyungunyĩsya yĩla we ũendee na kwĩsũvanĩa ene nthĩ manewe lĩu wa ũtethyo kuma silikalĩnĩ, na vala wamũkũlya aetee ene nthĩ maendeeo, aiweta kana ene nthĩ mayamũsakũĩa kũaa mbasarĩ kw'oka. Na ĩndĩ yu aĩ tũkwenda ũnengane lĩu, kwĩ andũ angĩ makwenda ũtũvũa. Rĩla kũu ĩtina aiĩ, tĩkwona mheshimiwa na lĩu, ĩlu wĩkanĩtwe ata? Yu nĩewie mana, aũme manambatĩie vaa mainengane fomu sya mbasarĩ, wethĩa mambĩte, ũĩ, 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 ũĩ. Ĩngĩ nĩnaĩ vaa nũndũ wa vata ũmwe, vata ũla nĩnaĩ naw'o vaa nĩ vata wa andũ ma Mbooni manewe lĩu. Vaa. Mũno ũsolĩ ũkala kana kana ĩvo. Kwĩsĩla kuma kunĩte mũndomo, ithe kote, kotitesi mĩvango mingĩ na kotite atikata. Tienda tinda tikuna kelele mbingĩ. Aina kila tienda ĩ, tienda maendeleo. Kana nara. Leo tina nengi andũ vaya. Keka tina Mainga. Kuma vaya Kĩmandi kwĩsĩla Ngoni. Yo nĩ mwĩsĩla lũsu kwa rĩki walami. Nĩ mwĩsĩla kwa rĩki walami. Nũndũ wa Mainga. Tena lami ũngĩ wĩ vaya kuma waya chala wendete Kiteta Girls. Yo wĩ na mũndũ ũnũkũkũlĩlya syĩndũ ĩ. No te no, wĩ na ũngĩ ũte ũkũkũlĩlya syĩndũ ĩ. Yo mũndũ ũla waĩle kwĩthwa yĩkala nthĩ nake mũkaelewa. Yo mũsakũa mũyumbe nũndũ wa mbasali yĩyoka Kenya. Kwa Jumatatu, wĩtũtavya mbasali. Wa kelĩ mbasali. Wa katatũ mbasali. Wa kana mbasali. Wa katano mbasali. Wa thanthatũ mbasali. Mathikoni mbasali. Ũkesa ũkwata nafasi ya ũneena na mũsumbĩ ndĩ. Nĩwamũtemie. Nĩ ũmbanonĩ ũũ vala Mbelenzi wamwenda Kĩvasu atetee ene nthĩ yĩla we mbungenĩ, ethĩwa ti ũu malee kũmũsakũa yĩngĩ. Mũndũũme ũla ũtaneena mbungenĩ, enũke. P.O. Box kwa mũka. Kana mwĩasya ata ĩndĩ? Sisoi nĩwaneenaa mbungenĩ. Nengĩ ama kũneena lami waumaa va. Ĩteelwa aineena lami ũkoka. Nĩw'o kana tiw'o? Nĩsaa nĩw'a ekilya veekĩwa lami vala wambĩĩa. Mũndũ aithanũka vu na ikũnwa visa na ĩkya mĩtandaonĩ, aye launch lami. Mũndũ ũla wĩsĩ vala lami umaa nũlatasya. Yuĩ, kĩlomita 7 sya kuma vandũ vetawa kwa Mũtesya Ngomali kũka vandũ vetawa Kalawanĩ nĩsyakwemie myaka 10 na ĩtwesĩ vala lami umaw'a. Ũmbanonĩ ũũ vala nake Mainga wamatha ene nthĩ nũkũendeea na kũmetĩsya maendeeo kuma silikalĩnĩ, yĩvo ĩla nene na ĩla ya kaũnti. Ĩnitwe silikalĩ matwĩkĩe kyaũ? Bado tizio kĩtĩkĩle the other side. Chũnũ ve kĩw'o kyaũ? Tikakwata vyũ na wĩva? Kĩw'o kya kalini kakĩkara. Maũndũ asu twĩ nao. We need education kyaũ? Na priority kyaũ? Livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kĩsionĩ kya Kĩvani Mbooni umĩlonĩ wa sua kaũntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Na mũthya, ũte na kũũngamya maandamano ma kũtũngĩĩa ũu vaa nthĩ ya Kenya, ngwatanĩo ya President William Ruto na mũtũtia Raila Odinga ungu wa silikalĩ ya broad-based kwothootheeie waanĩko kyamanĩ kya ODM, ĩtina wa amwe ma amemba kũnewa myanya silikalĩnĩ nange kwĩthĩwa maileana na ngwatanĩo ĩĩ. Mũaanĩko ũla wĩ ũtheinĩ oyu kumana na makundi elĩ kũseũvw'a na kwĩyũmba me moka kũvikĩĩa kũtwaĩĩsya ũteti me moka. Katĩ wa makundi aa nĩ yĩla ya Linda Mwananchi, yĩla yĩtongoew'e nĩ mũandĩki mũnene kyamanĩ kĩu kya ODM Edwin Sifuna, na yĩla yĩthĩĩtwe yĩileana na ngwatanĩo ĩĩ ya silikalĩ ya broad-based vamwe na silikalĩ wa President Ruto kumana na kũema kwĩanĩsya agenda 10 ila weekĩie wĩw'ano wa kũsianĩsya e na mũtũtia Raila, vala kũema kũkwatany'a na kana kwĩkwatany'a na kambi ĩla yĩthĩĩtwe vo ya ũlei kwongelile kambi sya ũteti masembanĩ ma ũsakũani mũnene twathi kũvikĩĩa itatũ. Mũlei Mũlinge na livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩ ngũthĩnĩ mũtũtia Raila Odinga kumya maoni ma kĩvathũkany'o na amemba ala angĩ ma kyama kya ODM, na mũno ala manaĩ manalika ũlany'ono wa silikalĩ ya broad-based na President William Ruto. Mwandĩki mũnene kyamanĩ kya ODM, Edwin Sifuna, ethĩie vandũ kĩvathũkany'o ĩtina wa kĩkw'ũ kya Raila na ungu wa ũtongoi wa Oburu Odinga, ĩtambya ĩla no ũthothee kwanĩka kwa kyama kya ODM ikundinĩ ilĩ. Yĩla Linda Ground ĩtongoew'e nĩ Oburu Odinga na Linda Wananchi ĩtongoew'e nĩ ala me kyamanĩ kya ODM, e vo Edwin Sifuna. Mwambĩĩonĩ wa wanĩko, Edwin Sifuna matwaisye ũmbano wa mbee kauntinĩ ya Busia, vala ũneeninĩ woo makosoie kĩla mawetete kwa makũne wa ũthei wa kumya maoni kĩvathũkany'o kyamanĩ kĩu kya ODM. Mbee wa kyama kyu kũtwaisya ũmbano wĩ mwanya wa ũtongoi wakyo kauntinĩ ya Mombasa, vala mamũvetangie Sifuna ta mũandĩki mũnene wa kyama kĩu, ĩndĩ atũngĩwa nĩ koti. Ĩtambya ĩla yaetie wanĩko mbeange vaa kambi ya Sifuna yĩendesya rasmi mbũmbano sya kĩũteti wa mbee wa kyumwa kĩvĩtu mũsyĩnĩ wa Kitengela, kauntinĩ ya Kajiado, na wathanthatũ wa kyumwa kĩĩ kauntinĩ ya Kakamega, vala kambi ĩla ya Oburu ĩtetheetwe ĩtitũwe ĩtina, vala kyumwa kĩvĩtu yatwaisye kambeini ĩlembetanĩ ya Kĩsoonĩ mbee wa kwĩka ũu wathanthatũ ũũ kauntinĩ ya Siaya, vala methĩĩtwe maitisya kũmasembethya ala me kyamanĩ kĩu kya ODM. Ruto 2027 lazima aende nyumbani. Na nasema hivyo kwa sababu ni nyinyi mmenituma. Ruto, Ruto. Unasema nini? Nawaambia kama hii serikali inakuja kutuomba kura, kwanza wafufue wale vijana wetu waliuwa, kwa sababu waliuwa vijana wetu, na hatutakubali watu wanaua vijana wetu. Harambee! Tuko na wabunge zaidi ya 80. Tuko na wabunge karibu 90. Wale watu wameenda kando ni wabunge tano peke yake. Wabunge 85 wako hapa na Doctor Oburu Oginga. Wacha tuwache propaganda, hakuna chama imegawanyika, chama iko imara. Chama kimeamua daktari. Sasa mimi ni nani nipinge? Mimi ni nani nipinge? Mimi ni nani nipinge? Kama chama imekaa ikasema, si tunafanya nini? O na ĩtina wa kũweta kana kyama kĩu kya ODM nĩkĩũtwaisye ũneenany'a na syama ingĩ kũmantha athantha ma kũendeany'a namo ũsakũanĩnĩ mũnene wa mwaka twathi wa 2027, kambi ya Oburu ĩla yĩ na maminista onthe ala molotwile silikalĩnĩ ya broad-based yoneka yelekele ũkalĩkonĩ wa kyama kya UDA. Nayo kambi ya Sifuna ĩla mbũmbano syayo syĩthĩĩtwe ivithũkĩwa na andũ ala meũtekana ta maũvandũ wa silikalĩ na maovisa ma volisi, ĩthĩĩtwe yĩyũngamĩtye ĩyoka na kwongela kambi sya kĩũteti masembanĩ ma ũsakũanĩ twathi kũvikĩa kambi itatũ. Hatutoroki leo, zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Hatutoroki leo. Hatutoroki leo. O na ũu e vo kũvukwa kwa ngwatanĩo ya Azimio la Umoja nĩ President ũthyũmũĩe Uhuru Kenyatta na kũmũtw'ĩkĩthya mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka kwĩthĩa mwene kĩvĩla wayo kũnokĩlya makũlyo kũkonya ĩtambya yĩĩ, kumana na kwĩtha kyama kya ODM kĩtaauma ngwatanĩonĩ ĩĩ rasmi, kĩndũ kĩla Oburu Odinga ũnawetie kyama kĩu nĩkĩkwosa matambya kwĩvetanga rasmi ngwatanĩonĩ ĩĩ. Vala Oburu mataesya kwĩka kĩu, ĩtambya ya Mr Kenyatta yĩkwoneka yĩ ya kũthokya ala me kyamanĩ kya ODM ngwatanĩonĩ ĩĩ na kũmakwatany'a na atongoi ma ngalĩko ya ũlei kũmesya vinya mbeange. Vala atongoi aa ma ngalĩko ya ũlei methĩĩtwe maikosoa kũvithũkĩwa kwa mbũmbano sya kambi ya Sifuna. Tunaendelea na kuunda record mpya, hata ya jana Kitengela. Vijana wawili wakauawa, watu zaidi ya 50 wameumizwa na polisi kwa mkutano ambao ulikuwa halali. Hata jana pale Kitengela, Murkomen ametuma askari kupiga Sifuna na Babu Owino kwa sababu ODM imesambaratika. Unajua huyu Kasongo alikuwa amenunua ODM, akanunua kwa watu watatu. Huyu mzee anaitwa Oburu Odinga na Junet Mohamed na huyu Gladys Wanga, lakini ODM ile ya baba yote ikabaki na Sifuna na Babu Owino. I can tell you for sure, it is not police officers who are using those tear gas. And they are not used under the command and the direction of the police officers who are in command, including the Inspector General of Police. And therefore, investigations are being carried out the same way we're investigating those who have bullets and guns. Those who have tear gas canisters in the wrong hands must be investigated. Vau mbeenĩ, ũla waĩ Deputy President Rigathi Gachagua nĩwathingĩlĩĩle kana kwanĩka kwa kyama kya ODM waĩ mũvango wavaniwe nĩ President William Ruto nĩ kana akwate ũthei wa kwĩyaka kĩũteti ĩlembetanĩ ya Nyanza, vala wavingũie mũomo wa kambi ya ala me kyamanĩ kĩu kya ODM ĩla oyu ĩtongoew'e nĩ Sifuna kwĩyĩũnga na kyama kyake kya DCP na ũkalĩkonĩ wa ũlei kwa jumla. Ĩkũlyo yĩtiala kana kambi ya Sifuna nĩkũendeea kwĩthwa yĩ ya katatũ ya kĩũteti vaa Kenya, kana vau mbeenĩ nĩmekwĩyĩũnga na ngalĩko ya ũlei. William Ruto amesema akinunua ODM hataki Sifuna, atamfukuza. Edwin Sifuna, I want to tell you, my brother, you are a good leader. Ukifukuzwa na William Ruto, you are welcome to DCP. William Ruto amesema hata huyu Babu Owino akinunua ODM akwe. Babu Owino, ukifukuzwa na William Ruto, this is your home. Kuja, kuja nyumbani. And DCP is a party for Kenyans, patriots. Great leaders like Sifuna has space hapa. And if you feel uncomfortable in DCP, Babu and Sifuna, come to Wiper, our partner. No problem. Nĩlivotia kumbi ya siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Saa 1 na ndatĩka 35, mũthya wa vilingi wa maũvoo wa saa 1 wa kĩokonĩ. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ndatĩka mbũthũ syũkĩte nĩthangi ũnengelelya maũvoo ala me mathangũnĩ. Ndũkathi vaasa.